सब कान खोली ने हुण लीजो, सब कान खोली ने हुण लीजो, कोई दिमाग खराब नी करेगा, कोई बोले नी का। आई बात समझ में? मार पैसा रो पी रो हूँ, काई? अने खड़ी बोला रियो का, न्यू जाइन भसी रियो। अबे दारू कुट्यो है, अबे काई करो, कुण मुंडे लागे अड़ा ने, न्यू जाइन भसा भसू करीने थाकी जागा, लिकरी जागा ठेकड़ा पति और कई। सब हुणी रो हूँ, सब हुणी रो हूँ। हाँ, या बाटल देखी ने, बाटल ऐसी फेंकूंगा नी, तो माथा पे उड़ेगा, फड़ांग करी ने। या सब थे बेठा नी, सब था वैवा नी बेठा नी, सब जमीन मारी थी, आयो समझ में? बाप दादा, दादा दान करिए। अब्बार खोलूं, अब्बार, हाँ। ये गाड़ा ने, घोड़ा ने, बेवारा ने, सब ओटला ने, सब तोड़ी दूंगा। अब्बार खोलूं, आपणा बाप दादा दीदी जमीन, हाँ। ने यहाँ कई थी, सब आपणी जमीन थी, मारी जमीन, कई? हाँ, यहाँ बेठा बेठा पंचायती कर रहा, हैं? काल ती दुकाना सब हटाई दूं हम, देखो सही, थोड़ा समय निकलन दो। ये दुकाना सब हटाई दूंगा, दुकाना आपणी जगह जमीन पे कर रहा है, ये सब मौज मारी रहा अबे। हाँ, हुणी लो, सेठ बा, घर में कई था, पर हुणी लो, ये दुकाना तोकाड़ दूंगा हूँ, हाँ। सामान वाते नटी गया थे, न्यू नी समझे कि मारी जमीन पे थड़ा दुकाना खड़ी कर रखी, तो कमाई रहा, ने मने सामान वाते नटी गया, हैं? काल ती गाड़ा घोड़ा सब तोकी लीजो, हाँ। ई गाड़ा घोड़ा नगे नी आना साइजे। ने गाड़ा घोड़ा नी तोक्या है, तो अड़ारो दन रो किरायो लागेगा। नी तो अड़ारा पैड़ा नेड़ा ने सब काढ़ी ने वेसी, ने तापी लूंगा हूँ, हलगाई दूंगा हगरी ने। आई बात समझ में? का यो दादा, अने ना कोनी, यो न्या बोली रो, असु हम लागे है बाजार में, हैं? रोज रोज तमाशो करे आ रियो। अरे सेठ बा, कुण मुंडे लागे अड़ा रे? आपणे कई करनो अड़ा रे मुंडे लागे, थोड़ी देर भसी ने जागा, कई करो अबे? न्यू हटाई दूंगा, न्यू, सब ने। यहाँ सोड़ा वाला ने कई बैठा थे, सब ने हटाई दूंगा, हाँ, सब हुणी रो हूँ, कई खसर पसर कर रहा हो थे। अरे, रुको सही थे, रुको, रुको थे, डबो, डबो। हाल मार हरीको आदमी ने देखियो है। ए डबो थे, थाणा ने क्या क्या रा घाट रो पानी पाई दूंगा, देखो सही। बंदा ने हाल उरक्यो कोनी थड़ा वे। नी गयो आपणो सेठ तो डरे यार, अब कई करो? अरे डरे कई, ये अड़ा रे मुंडे कुण लागे, नी तो कुण डर रू? कर, कई हाका कर रो थू ऐसा चौक में आई ने, हैं? जाई ने हुए कोनी थू? कई हाका करे, हाऊ लागे, लोग देखी रहा। अब बड़ा माते आई जागा। आप कौन? हाथ कैसे लगा रहे हो, हैं? तुम्हारे बाप का पी रहा था क्या? मेरी जेब के पैसे का पी रहा था। हाथ कैसे लगाया तुमने? अरे, मु तो खाली कही रो के अबे कई है, के हाऊ लागे, लोग दांत काढ़े। अब जाई ने हुई जाओ घरे जाई ने, पी लीदू तो। हाथ कैसे लगा लीदो, हैं? हाथ कैसे लगाड़ियो? तुम्हारे बाप का पी रहा था, मेरी जेब से पी रहा था। हाथ कैसे लगाड़ियो? अरे दादा जाओ, कुण मुंडे लागवा अड़ी रे? अरे मैं तो खाली न्यूज कीधु के का यो करे न्यू? तुम कौन होते हो मुझे कहने वाले, हैं? अभी तो एक ही पिया है, अभी तो और पी के आऊंगा मैं, क्या? उसके बाद बात करूंगा, अभी थोड़ा और टाइम लगेगा, अभी और चढ़ेगी हाल तो, अभी तो बात बाद में होगी, अभी तो, अभी खाली एक बात हुई है, बात बाद में करेंगे। अरे सालो, कुण अड़े मुंडे लागे, सालो, सालो, यहाँ ती भसी ने चल जागा। सालो दादा, उठो, आपणे तुम्हें साला, कुड़ाड़ी साला। थोड़ी देर बा शांति थी, तो ये आई जाए भसवा ने, दने ही बेन दी दे, शांति नी लेन दे यार। अड़ा रो तो गजब वही हो गाम में। सब रो हिसाब कर दूंगा हूँ, रुको सही थे, न्याज रुको। अब्बार आऊँ, देखो, एक बाटल और पड़ी है, वा पीने अब्बार आऊँ। फिर बात करूंगा, अब्बार नी करूँ। सालो, सालो, निकरो। मारा हाथ लगाड़ियो है। आज तक मारा कड़े बापे नी कीधु मने के मारा हाथ लगाड़ियो, दारू ना कीधु। थारी कई औकात है? रुक, थाते अबे वात करूं, रुक तो सही तू। अरे सुलान दीजो रे, पानी उन्नू वही गयो है तो। ए बुड्ढे, बुला अपने लड़के को, बहुत दादागिरी बता रहा था, हैं? हाथ लगाए मुझे, हाथ तोड़ के फेंक दूंगा, बुला उसको। कहाँ घुस के बैठा दिया उसको, छुपा के रख दिया, निकालो बाहर उसको। ए, वो अबार दिवो अगरबत्ती कर रो है, अबार यो कर मती, लड़ाई मत कर देख। पूजन तो वणी रो उतरेगा, वणी रो उतरेगा, वणी हाथ कैसे लगाड़ियो मारे, हैं? कड़ी हिसाब से हाथ लगाड़ियो, पूछूंगा हूँ, रुको सही। अरे नाना, हाका मत कर, देख, पूजन पाठ चाली रही है न, मत कर हाका, ने अबार थोड़ी देर बाद आ जाए तो हुई जाए जाई ने। मारे हाथ कैसे लगाड़ियो है? आज उणी रा हाथ तोड़ीन फेंक दूं। है क्या? लिकार, बाने लिकार, थार पूजा तो मूं करूंगा। रुक तो सही, क्या हम पन बैठू है तो घर में बईने? लिकार हिम्मत वे तो, हिम्मत वे तो लिकार बाने। ओहो, दिवा अगरबत्ती टेम पे दारू कुट्टे भारी हाका करवा लग गयो। अरे कई सजीरू आई ने, हैं? यो का माते आई रो न्यूज। माँ का दूध पिया है तो बाहर निकल, युद्ध कर, युद्ध, वात कर मारती वात। मूं जाऊं, हमजाड़ूंगा ने, दिवा अगरबत्ती न करवा दे, पूजन पाठ न करवा दे, शांति ती। लट्ठ लाव तो मारी, लट्ठ क्यां पड़ी? मन ते वात करनी पड़ेगा अबे तो, घणो दिमाग सड़ी गयो होने। ओ, कुण मुंडे लागे अड़ा रे? अरे जान दो मने, अबे लट्ठ लाव तो, कमर ऊंधी करनी है। लट्ठ ती डरावेगा मने। अब बोल, कई समस्या है, कई वात कर रो तो मारती, अब वात कर। कई वात, कई वात कोनी, मूं तो न्यूज मलवान आयो, कई वात कोनी। मूं तो नाना ती मोटो यां ज व्यो, आपरे हामे व्यो, हैं? मूं तो वात करवान मलवान आयो आपती, मूं तो लड़वान थोड़ी आयो। अब करेगा, हाका करेगा, आई ने, हैं? गाम में थने वतरायो, तू घरे आई गयो है, ने पूजन पाठ कर रो, वही टाइम में तू माते आई रो। अब करेगा, बोल। कूटो मने आप, आज रे बाद दारू बंद, आज बस, आज आखिरी थी, आज रे बाद बंद। अरे यार, मारे बड़ा भाई साहब हरीका ने मैं बक्या है, मारी गलती। या गलती मारी। अबे दारू वाली दारू रोजे थी। अब दारू बंद आज ती। आज ती अगर मूं कदी भी पीतो तको नगे आई जाऊं, रेपट री मेल दीजो। मूं आपने हुश तक नी कहूंगा। जा अबे, अबे चुपचाप चल जा, जा। अबे एक शब्द मुंडा में ते आनो चाहिए नहीं यार, एक और पड़ेगा तो फिर बाद में अब न्याज हुई जागा तू। कट नी, कट भी नी। अबे तो चुपचाप गरी में हुश तक, उंदरा हरीको आवाज नी आवेगा। अबे जाई ने चुपचाप हुएगा। अबे कट कई नी। आपने मैं तू कीधु ने आपरे घर आगे आई ने आज आई गयो मूं, अबे कदी ना आऊंगा। कदी रो मन मारियो तो मैं कीधु के बारे नशा में है, माते सड़ी रह्यो तो।